Aziyar tarík óilde 20 tarík, 9 mac, 2025, aziyar din óilde cónibar. Toi one koumolla becá-becí meénnot goródde, duñroódde, endilla aññí maincóttu, endilla aññí nizor sóke dekíyo, becá-becí one ikká zaga bozagar mazé zoó, one bibínno dóronor social midiyar mazé ki goródde, onor hotábattára fúnir, dekír. One honíkiyattú fañssúa thiañ nóohó, onor thiañ aró maincóre bólke ki goródde, modot goródde éilla, kessú embi wagáira bóri dóde éilla aññí ki fari, hoói fari zani. Tóile one ehón ziín néki áñçor mator, onor ki uddeccógan ki, kiyólla mator de yián ekká gorí añáre hoói faribá né? Añár uddeccó óilde, lehúzulillah, Allar waste gorídde, Allar nobir din dórmo meénnot gorí, kisíma kisíma mair háiyoré, añára alem somazor bútottú nur uggúa de yiánor mazé añára amam hóraf ói zargói. Ji. Íba ze hoctho gorí añára foóñsaiye. Toi alemor bútottú aññí hoóir de tuáñra zoutur loiyar giyar hána no háiyo, zoutur loiyar giyar waz no goijjó, íin boune hána de íba zone zone hoijjó. Zeto goró tiañ no, zeto goró tiañ aññí diyum, añára din hótom ói zargói, hóbor kúliya dai loiyóre. Ji. Aññí sóiyi alem somaz sai, aññí duniyair mazé yiánolla buli añár matá hái zargói. Kiyólla añára hóbor bicí no de, añára hoçé zai, imofán lager onorá. Bóut dun óilde meénnot gorí, Bangladecór fablik ar dicór fare añáráre. Ítara meçit táki añáráre falo gorí diyé. Ói na? Ji. Añáráre gura de, hár de, ettu tará tulí ainné. Toi tuáñra sairgúa fañssúa dol uçíyoré añáráre, añára ze bafe lathí mari duñra diyé, hé bafor tu busár no loi tuáñra uggúa kisíma kisíma dol goródde ar bútore, Allar nobir waris ókkol fottí dolor bútore asé. Tuáñra forók hoiyóre añáráre tuáñra kemfot kene hókumot gorór. Tóile tuáñr bái maron mane añár bái maron, hondilla Allar nobir ummot óiyo. Toi añára hótom goródde no, tuáñr óiye, añárar bútore dar lagaiya asé. Mog bagi dóre tuáñr, mog bagi añárar bútore asé. Añára báiye báiye ekká hoi no faillám. Firka bondi kiyólla óilo? Aññí de kessú no zani de manúic, tuáñra añáre eré gola elóm kiyólla cíkaila? Aññí de inde no zani de uggúa manúic, tara zane dine luwai kái táikke. Maziye mazigiri sári no der, muháddese modorasa sári no der. Te beta sári no der, fori sári no der, sók hon turibo, aññí engori hosto gorí lagí de. Ar na, aññí hosto gorí, hóbor fúni lagí de, nizor ocánti loi. Accá. Lidar ókkole baágulo ham gorór, lidar ókkole baágulo ham gorór. Fottí hóbor fúni, hindu hóbor fúni, gun no zai, mehénnot gorí, hono kam bála gura zuan no aiyé. Ó, añára bóle ekkán bar no. Musolman gulóni Facebook asé, kene? Gobá dito ke, gobá de Facebook ma asé. Am saikia gorá bóle. Hotá buzí faijjó né? Ji. E, reza sai goijjé, ore reza sai goijjé, sai gor ma de, tuáñra homas kom. Lara kene lige bolla. Yián ólla bette fare, lambi dar hono uddecco asé né, baf? Tóile ehón one ham ki goríbolla soódde, onor uddecco ki? Onottú ki goittó mone hoódde añáráre? Añáttu uddecco goittó mone hoódde na, lagile gorí dito, gorí dile añára fake gorí mas ó, ze asé, beggún lami, añárar hókkan añára loibolla, añára, Allar nobi mehénnot gorí, añára, beggúne loiyé gossú faiyé buli hoiyé, Allar nobi loi wada goijjé, amar wada falon no faille, ei moron gunda beggúne ek ekká gorí zan. Tóile onor hotá óilde, añára beggún miliyóre, ekkattá óiyore, añára decór hókkan añára loón. Loón, antorjatik kune gorí no dibe. Aiyó ya. Ítare kagos tuille, tuáñra gorí dile, añáráre acá do, no dile, añáráre duwar do, añára kene, añára zengori, biccá mori fari, zan di fari, nize bade mori fari, nize báiyore báiye hái di fari, hámaha añára to duniyat to bidor bout biyot óibo. Gorí no dile, añára bicáli manúic nái de, musolman ókkol matiye nái de. Tóile Allar duniya foida gorí zeto tarare difenaiyam gor, baf adamor fuainde biras fa. Yahudi nasara ókkole mirasta, musolmanor mirasta den nai. Notaile añára duniyat basi táki hono faida asé né? Nai, nai. Tóile aññí onore yián hoi, añára keén goille añárar hókkan loi faijjum? E, lagoile mora, mora foribo ni? Ji. Noóile ekka dóilla amar bóut, noóile sóil, noóile azar. Diyana to ar hono rasta nai, añára ar hono kiyé gorí dibar acá yián no goijjó, goron nan bóut búl óibo. Tóile eilla oddó óile Nizor bát nize dóri há gorí dibo. Edinna, 12 tarík cúkkurbar uggúa zibá néki uggúa dhoóñr alem cómaz ókkole, mane ki, maistor moloi ókkol miliyóre uggúa zibá néki ar uggúa maáfil goijjé, waás maáfil uggúa goijjé yá. Há. Íbar uddiccó kiyólla goijjé dé one yían zano né? Añí zani faijjí, itará bóut din foijjonto mehénot gorónor dóilla itará ze kamiyabi dahái no faré. Ji. Alem cómaz sára uggúa zani faijjí, alem cómazor muúntu don mani, añára azari keéngori goré, elómottu hondilla baáiro, añára hádis Kuran motó mani gorí Allar wahí rahámot aibó de yían, elóm yían cíkaiyóre añára lamor nan biyósore hoiyé dé. Tóile éçe ar hodún thaniyóre mani ki hodún gail diyé de inolla goijjé toijjé hoiyóre leçe féçe gorí féille yá. Bík óile Mog bagir dala, bík óile dal lagai, añárar bútore alem banai diyóre, tóu matá erai di, íba alem no. Zeén niki Bormar mazé tóur banai, añárar ehón tar gora báiye, udá dui banai diyé, na tolare tóur banai. Hotá no buzó? Ji. Í Mongiyar de tui, í Mongiyar banai diyé, ude dá, eén goré, dite eén goré, bena ni alon. Añárar bútore dol falla falla. Abu Ammar ze hujja gá asé ki hoóde, añí Arsa giya, Arsar manúic, Arsa giya, ene goijjé. Baki gom Nobi Muhammodor manúic. Nobi Muhammod ki ar kissú na? Ar kissú na, bade kolma wala bái, ar kolma wala bái, ki ar hakkillo. Sunak bata tu abu ara re, bazar tu na, gari kumar dola, uande dola maze na hañde, eta ki? Tuki wala dola maze na hañde. Kolma wala tu ki, firka buddho jo. Tóile yá, zibá néki uçé mojilís goijjíl, ó mojilís íba goijjé dé, añáráttu eçé córaróti ziín néki beúda solir iín bon gorón, yár baade zaiyóre añárár uddiccó añárár nizor wotónollá, nize añára ze honó sisthem loiyóre añárár wotón añára faibollá hoiyóre, añára zaré buzái fari, taré buzái, buzái fari dé íba buzái, ar buzái nofaillé nize hóde lamiyóre, fottí ekzone ziyán saár, ráit óre, éilla maistor moloi beggún miliyóre ham íba goríbollá saáilam dé. Tóile éçe hotár mazé kissú ulama keram ókkolóre galagali goijjíl dé hodún, obus fuain dé, íinoré kissú hotá huá giyé, kintu mouzú dé becá-becí kiyór giyé. Éndilla añárár Accá, ze ulama no to añára azan fúniyóre añára musolman boni no faittam. Ji. E ulamaye to zonaza no hoiye, añára zonaza hono goríbo, añára beriyan neka hono dibo, añára beci kina alamore, añára alem, alemore alem kengori, añára mati bariyo. Añára alem no manile, añára Allar nobi no mani, Allar nobi no mani, añára Allar hukum no mani. Becók, becók, ji. Tóile añárár mozú ehón ziyán hoiyé yían, yíanor mazé uitará thaniyóre fírkabondi gorí féle dé éilla oddéri. Ói, itará gola yían asé dé, din dé gor nodor mor miyaiya, Allar nobir bóle gail diyé dé mukir aiyé. Ji. Abar sahaba keram ókkole maitto giyé, Tohóde no mani, itar zormo thík nái. Eto laite gail di faitté de, ite bole mujulíso corom fai, Allar nobi, mujulíso zaiyóre maáttú buzá loi, Allar nobi de misá hotá no hoó. Misá hotá no hoó de maátte Allar mujulísor mazé ar zormo thík nái, to abar tore noóile haçi félaiyo, tui noóile aññí har fua de aññí gorí dito de. Hotá no buzó molla? Ji. Toi asóror baade Mogoror Hausa to bibinno bibinno zor aiccé, to saza hotá ar goro tai, ar dum no yedi bua. To mubira dile tulano ini, yai yo dasor nambor bad dito mone hoy, ale ulo ulo na biyal lagibo diyan. Macállah, onor añár sualor one juab di faijjó, onoré becá beci cúkuriya. Tóile one ziyán ham goró, zedún ham goró, zedún añçoré beggún Allar waste goró de éilla no né? Há, Allar waste goró de, ar honó moksod nái, ar honó uddecco nái. Ar só wazir bole mehénnot gorí faille kumpani goré de, ne fel feli uçí berat de, mobile kuna kuna siki siki maincé bedan gorí de niki gorí buzali so. Ji, ji, ji. Tóile